ଚାଲ, ଆମେ ଆଜି ଶିଖ୍ମା ପଛ ପଟର ବ୍ଲାଉଜ୍ କଟିଂ। ଏଟା ବ୍ଲାଉଜ୍ର ଦେଖ, ମୁଇଁ କାଟିଛେଁ ଚିତ୍ର, ସେଥିରୁ ଲମ୍ବ ହେଟା ଅଛେ 14 ଇଞ୍ଚ। ତ ବ୍ଲାଉଜ୍କେ ମାପ୍ବେ, ବ୍ଲାଉଜ୍ର ଲମ୍ବ ଯେତ୍କି ଥିବ, ସେଥିରୁ 1 ଇଞ୍ଚ ଏକ୍ସଟ୍ରା କଟା ହେବ। 14 ଯୁକ୍ତ 1 ସମାନ 15। ତ ଲମ୍ବ ଅଛେ ଆମର୍ ବ୍ଲାଉଜ୍ର 14, ଲମ୍ବ ଅଛେ 14 ଯଦି, ସେଥିରେ 15 ଇଞ୍ଚ ହେବା, 1 ଇଞ୍ଚ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଯିବା। 13 ଇଞ୍ଚ ଥିଲେ 14 ଇଞ୍ଚ ହେବା। ତ ଏଥିରେ ଆମର୍ ବ୍ଲାଉଜ୍ କଟିଂ ହେଇଯାଇଛେ। ଏଥିରୁ ଆମେ ନେମା 15 ଇଞ୍ଚ। ବ୍ଲାଉଜ୍ର ଲମ୍ବ ଯଦି 14 ଥିବା, 15 ନେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା କାନ୍ଧ ମାପ। ବ୍ଲାଉଜ୍ର ହାତରୁ ସେ ସାଇଡ୍କୁ ସାଇଡ୍ କାନ୍ଧ, ଦୁଇଟାକେ ଯେତେ ବି ହେବା, ସେଥିରୁ ଦୁଇ ପ୍ରସ୍ତ କରିନେବେ। କାନ୍ଧ ଯେତ୍କି ବାହାରବା, ସେତ୍କି ବି କାଟବେ। ତ ମୁଇଁ ଆଜି ଶିଖାମି ପଛ ପଟରୁ କେନ୍ତେ ଗଲା କଟାଯିବା ଆଉ କାନ୍ଧ କଟାଯିବା। ତ ଦେଖ, ଇଟା ମୁଇଁ ତ ପଛ ପଟ ନେମି 4 ଇଞ୍ଚ। 4 ଇଞ୍ଚ ଯଦି ପଛ ପଟ ଯିବା, ତାରେ ଗଲା ଯିବା ଇଥି 1.5 ଇଞ୍ଚ। 1.5 ଇଞ୍ଚରୁ ଅଧିକା ନାଇଁ ନେବେ। ଆଉ ତାର କାନ୍ଧଟା ଯିବ 4.5 ଇଞ୍ଚ। 4.5 ଇଞ୍ଚ, ଯଦି 4 ଜାଗାରେ ମୁଇଁ 5 ଇଞ୍ଚ ପଛ ପଟ ରଖ୍ମି, ତ ଇଥିରୁ 5 ଇଞ୍ଚ ଯଦି ଯିବ, ତାପରେ ଯେନ୍ 1.5 ଇଞ୍ଚ ଆମେ ଗଲା ନେଇଥିଲା, 1.5 ଇଞ୍ଚରୁ 2 ସୁତ୍ ଅଧିକା ଯିବ। ତ ଯଦି ଗଲା ଯିବ, ତାପରେ 4.5 ଇଞ୍ଚ ଥିଲା, ସେଥିରେ ବି 2 ଇଞ୍ଚ ଯିବ କାନ୍ଧ। ଯଦି 6 ଇଞ୍ଚ ରଖ୍ମା, ତ ଆହୁରି 2 ଇଞ୍ଚ ଯିବ, ତ କାନ୍ଧ ବି 2 ଇଞ୍ଚ ଯିବ। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖମା ଚେଷ୍ଟର ମାପ, କି ଛାତିର ମାପ। କାଖ ତଲରୁ କାଖ ତଲକୁ ଛାତିର ମାପ କଟାଯାଏସି। ତ ସେତିକି ମାପି ନେମା। ହେଟା ହେଉଛେ ଆର୍ମହୋଲ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଏଟା ଆମର୍ କାଖର ଗୁଲେଇ, ଏଟାକେ ଆର୍ମହୋଲ୍ କୁହାଯାଏସି, କାଖର ଗୁଲେଇକେ। ଆଉ ଦେଖମା ଆଜକା ଗୁଲେଇ ହେବା। ଗୁଲେଇ ସବୁବେଲେ 1.5 ଇଞ୍ଚ ହେଇଯିବା, ଅଧିକା ନାଇଁ ଯାଏ କି କମ୍ ବି ନାଇଁ ଯାଏ। ଛାତିର ମାପ ଆମେ ନେମା। ଆମର୍ 36 ସାଇଜ୍ ବ୍ଲାଉଜ୍ର ମୁଇଁ କଟିଂ କରୁଛେଁ, ତ ସେଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ୍କେ ଚାର୍ ସମାନ କରିନେବେ, ଚାର୍ ଭାଗ କରିନେବେ, ୱାନ୍ ଭାଗ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଛାତିର ମାପ ନିଆଯିବା। ତ ଏଥିରେ ମୁଇଁ କେତେ ମାପି ବାହାରିଛି ଦେଖୁନ୍। ଯଦି 36 ସାଇଜ୍କେ ଚାର୍ ଭାଗ କରାଯାଏ, ଏଥି ହେଉଛେ 9 ଇଞ୍ଚ। 9 ଇଞ୍ଚ ହେବା, ଆଉ 2 ଇଞ୍ଚ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଯିବା। ଆମର ଅଣ୍ଟାର ମାପ ଯିବା 8 ଇଞ୍ଚ। ଯେତିକି ଅଣ୍ଟା ଥିବ ସେତିକି ନେବେ, 2 ଇଞ୍ଚ ଏକ୍ସଟ୍ରା ନେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଚାଲ ମୁଇଁ ବୁଝେଇଦେମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଆମର୍ ପଟି ଅଛେ 4। 4 ଯଦି ଯେତେବେଲେ ଅଛେ, ତ ସବୁବେଲେ 2.5 ଇଞ୍ଚ ନେବାଟା ହିଁ ଭୁଲବେ ନାଇଁ। 4 ବି କାଟୁନ୍ କି 5 ବି କାଟୁନ୍, ପଛ ପଟର ଗୋଲେଇଟା 2.5 ହିଁ ଯିବ। ତ ଏଇଟା ଆମେ ଯଦି 5 ନେମା, 4 ଜାଗାରେ ଆମେ ଯଦି 5 ନେମା, ପଟି ଟିକେ ଅଧିକା ବଢ଼େଇ ଦେମା। ତ ପଟି ଯଦି ଆମେ ତଲରୁ ଉପରକେ ଯଦି ବଢ଼ାମା, ତ ଆମର 1.5 ଜାଗାରେ ସେନୁ ଯିବା 2 ସୁତ୍। ମାତ୍ର ଫିତା ମାପେ, ଫିତାରେ ଦୁଇଟା ଗାର୍ ଅଧିକା ନେବେ। ସୁତ୍ ମାନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବତାମି ସୁତ୍ କେନ୍ଟା। ତ ଯେତେବେଲେ ଆମେ ହେଟା ନେମା, ଗଲା ନେମା 2 ସୁତ୍, ତାପରେ କାନ୍ଧ ବି 2 ସୁତ୍ ଯିବ ଆମର ଅଧିକା। ବେଶୀ ନ ନେବେ, ଖାଲି 2 ସୁତ୍ ନେବେ। ଯଦି 4, 5 ଜାଗାରେ ଯଦି ଆମେ ଇନୁ 6 ରଖମା, ତାମାନେ ପଟି ଆହୁରି ବଡ଼ ହେବା, 6 ଇଞ୍ଚ ହେବା। ତ 6 ଇଞ୍ଚରେ ଆମେ କେତେ ନେମା? ଫେର୍ 2 ଇଞ୍ଚ ଏକ୍ସଟ୍ରା ବଢ଼ାମା। 1.5 ଜାଗାରେ 2 ଇଞ୍ଚ ଏକ୍ସଟ୍ରା ବଢ଼ାମା, ତ ଆମର 2 ଇଞ୍ଚ ଫେର୍ ଯିବ, ତ 4 ଇଞ୍ଚ ଗଲା। ତ ଇନୁ ବି କାନ୍ଧରେ ବି 2 ଇଞ୍ଚ ବଢ଼ାମା। ତ ସବୁବେଲେ ମନେ ରଖିଥିବେ କି କାନ୍ଧ 6 ଇଞ୍ଚ ଯିବ, 5.5 କିମ୍ବା 6 ଇଞ୍ଚ ଯିବ। ହେଭି ସାଇଜ୍ ପାଇଁ, ଯେନ୍ଟା ବଟନେକ୍ ବ୍ଲାଉଜ୍ ପାଇଁ 7 ଯିବ, ନହେଲେ 6ରୁ ହିଁ ଆଉ ବେଶୀ ନେବେନି। ଆଉ ଗଲା କେତେ ଯିବା? ଗଲା ସବୁଥିରୁ ଲାଷ୍ଟ ମାପ ହଉଛେ 2.5 ଇଞ୍ଚ। 2.5 ଇଞ୍ଚରୁ ଅଧିକା କେତେବେଲେ ବି ନାଇଁ ନେବେ। ଯଦି ନେବେ ବେଲେ ବି ଗଲାଟା ଗଲିଯିବା, ଢିଲା ହେଇଯିବା। 6 ଇଞ୍ଚରୁ ଅଧିକା କେତେବେଲେ କାନ୍ଧ ବି ନେବେନି। ହେଭି ସାଇଜ୍ ହଉ, ଯେତେ ବି ସାଇଜ୍ ହଉ। ହେଟା ଦେଖମା ଆସ ଆମେ ଆର୍ମହୋଲ୍। ଆମର୍ ଆର୍ମହୋଲ୍ କାଣା କହେସନ୍ ତ ବୁଝଲେ, କାଖର ଗୁଲେଇ। ଯଦି ଆର୍ମହୋଲ୍ ଆମର୍ 5.5 ଯିବା, ଯଦି ଧର କାନ୍ଧ 5 ଯାଉଛେ, ତ ଆର୍ମହୋଲ୍ ଆମର୍ 5.5 ନେମା, 5.5ରୁ 6 ନେମା, 6ରୁ ଅଧିକା ନାଇଁ ନେବେ। ଯଦି 40, 42 ସାଇଜ୍ ହେବେ ତ 6.5 ଯିବା, ନାହେଲେ 6.5ରୁ ବି ଅଧିକା ନାଇଁ ଯାଏ। ସେଟା ଯଦି 7 ଯିବା, ସେଟା ବଟନେକ୍ ହେବା। 6.5ରୁ ଅଧିକା ନାଇଁ ନେବେ। 6.5 ହେଭି ସାଇଜ୍ ପାଇଁ, ନାହେଲେ ଆମର୍ ସବୁ ସାଇଜ୍ ପାଇଁ 6 ଇଞ୍ଚ, 34ନୁ ପଛକେ 6 ଇଞ୍ଚ ରଖମା, ନାହେଲେ 5.5 ଇଞ୍ଚ। ତ ଆମେ ଆର୍ମହୋଲ୍କେ ଦୁଇ ଭାଗ କରିଦେମା। ଦୁଇ ଭାଗରେ ଆମର୍ ହେଲା 6 ଇଞ୍ଚକେ 3 ଇଞ୍ଚ, 3 ଇଞ୍ଚରୁ ଆମେ ଗୁଲେଇ ରାଉଣ୍ଡ ଦେମା। ସବୁବେଲେ 1.5 ଇଞ୍ଚ ଯିବା, ଗୁଲେଇ ରାଉଣ୍ଡଟା ସବୁବେଲେ 1.5 ଇଞ୍ଚରେ ଯିବା। 1.5 ଇଞ୍ଚରେ ଗାର୍ ଦେଇକି ଗୁଲେଇ ନେବେ। ଏଟା ଆମର ଛାତିର ମାପ, ଛାତିର ମାପ ହେଲା 9 ଇଞ୍ଚ। ସବୁ ସାଇଜ୍ ପାଇଁ ଖାଲି ମାପିକିନି ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ମାପେ, ତା ଛାତିର ମେଜରମେଣ୍ଟ ଯେନ୍ ଆମେ ନେମା ଗାର୍ରେ, ଇ କାଖର ତଲରୁ ଆର ତଲକୁ ଯେନ୍ ଆମେ ଗାର୍ ନେମା, ସେଟାକେ ସେଥିରେ ଆମର ଛାତିର ମାପ ହଉଛି। ଆଉ କାଖର ତଲକେ ଏଟା ଆମେ ଆର୍ମହୋଲ୍ କହେମା। ଆର୍ମହୋଲ୍ କୁହାଯିବା। ହାତରୁ ସେ ହାତକୁ ଏଟା କାନ୍ଧ କୁହାଯିବା। କାନ୍ଧ ମାପ, କାନ୍ଧରୁ ଆମେ ପଛପଟ ପଟିରୁ ହିଁ କାନ୍ଧ ଗଲା ନେମା। ଏକ୍ସଟ୍ରା ବ୍ଲାଉଜ୍ ମାନେ ମାପି ବି ନଉଛନ୍। ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ମାପୁଛେଁ, ଆପଣ ମାପିକି ଥରେ ନେଇ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ବ୍ଲାଉଜ୍ ବନେଇ ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ମହୋଲ୍ ସାଇଜ୍, ଆର୍ମହୋଲ୍ ସବୁବେଲେ ବି 6 ନେବେ, 6ରୁ 6.5 ଲାଷ୍ଟ, ଆଉ ଅଧିକା ନେବେନି। ତାପରେ ଆମର ଛାତି, ମୁଇଁ କହୁଥିଲି କି ଛାତିର କାଖର ତଲୁ ଆର କାଖ ତଲକେ ମାପି ନେବେ ଫିତା ଧରିକରି। ଛାତି ଯେତିକି ବାହାରବ, ସେଥିରେ ଚାରି ଭାଗ ଯିବ। ସବୁବେଲେ ବ୍ଲାଉଜ୍ର ଛାତି ମାପେ। ମୁଇଁ ତ କିଛି ନା ମାପେ, ଖାଲି ଛାତି ମାପସି ଆଉ ଲମ୍ବା ମାପସି। ତ ଆମର ପଛ ପାଟ ବ୍ଲାଉଜ୍ ହେ, ତ ବ୍ୟାକ୍ ସାଇଡ୍। ତ ମୁଇଁ ଫ୍ରଣ୍ଟ ସାଇଡ୍ ଆନିକି ଆସମି ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସରେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖ।